Сагада тагачы Йолна ТВ. Миша тагачы сагана уке ылеш, мӹнь ылам Женя. Тагачы кенӓ, Микрӓк доны ик сола улы, тӹштӓкен маклештмӹ лувлӓм, тӓрвӓнӹмӹ лувлӓм тӧрлӹшӹ ӹдӹрӓмӓш ӹлӓ, кырык мары цевер ӹдӹрӓмӓш, кыды церлӓнӹшӹвлӓлӓн палша. Кен анженӓ токыжы, снимаялтеш ӓль агеш, ана пӓлӹ эче, шона дӓ ядына. Угӹцӹн шона Картукым. Картук гӹцӹн сӓрнӓлмӹлӓ вургымлашкыла дӓ кыдалмыла Микрӓк якте. Микрӓк ваштек улы, шалахайышты сола вӓрлӓнӓ. Сола лӹмжӹм ам пӓлӹ, ядына лиэш. Микрӓк корныш пыренӓ. Корнывлӓ, цӱдейӓш ак кел, цилӓ вӓре лӧнгӓвлӓ, тӧрлӓт. У асфальтым ак пиштеп, йӓмвлӓм тумыштат, тумыштат дӓ тумыштат. Валенӓ пӓлӹмӹ вӓрӹм, Золотая гора, Шӧртньӹ кырык марлажы. Ти кырыкышты, ну, шая улы. Вуйта тамахань паян эдем шӓвӹктен коден коршокым шӧртньӹ доно. Вашток кырык мычкы шӧртньӹжӹ йоген. Сендоно тенге маналтеш Шӧртньӹ кырык. Пыренӓ, шона Микрӓк вуйым. Корны вӹлнӹ раж вӹлнӹ раж. Корным тӧрлӹшӹвлӓ мам ӹштенӹт, не знаю. Тошты ражвлӓм эче кого ражвлӓм ӹштенӹт дӓ чӱчделыт. Арава гӹц пасна кодаш лиэш, теве анжыда. Шалахай велнӹ цилӓ раж веле шалга. А шайыл, тӹштӹ мӹндӹрнӹрӓкшӹ эче кого ражвлӓ ылевӹ корны вӹлнӹ. Икӓнӓк яжо корным пиштӓш ак ли ма? Покац веле кыдалыштыт машинӓвлӓ. Асфальт мыч кыдалышташ агыл ти корны, покац кыдалышташ ылеш. Йори ӹштенӹт. Церкӹ яжо шалга, угӹцӹн цилӓ чангымы. Ик пыдамат, ӹштӹмӹ, кычылтмы агыл ман доко. Шонна Важйӓл сола корнышкы, тиштӓкен шалахайыш сӓрнӓлмӹлӓ дӓ валымыла сола якте. Тиштӓкен корны яжорак Микрӓкӹштӹш гӹцӹн изиш. Цилӓ вӓре ангарвлӓ шалгат, кого пӧртвлӓ, кышкы оптат кавштам, морком. Ти велдӹк халык ныр вӹлнӹ пиш когон пӓшӓлӓш яратат. Сендоно цилӓ вӓре тракторвлӓ ныр вӹлнӹ со пӓшӓлӓт, шалгат кыдал эртӹмӹкӹ. Пыренӓ Важйӓлӹшкӹ, Важйӓлӹштӹ сӓрнӓлмӹлӓ эче икӓнӓк шалахайышкы. Валенӓ сола мыч. Теве тидӹ ылеш трактор, анжа, ӓне. Теве тӧрлӓш тоже толыт векӓт, лачок. Тӓгӱн тама лин. Тидӹ точно. Ӓне, теве яжо амасаан тома, векӓт. Выдыхай. Выдыхай. Аян сола ман. Аян солашкы толын шонна. Зоя, кыце отчествода? Христофоровна. Христофоровна. Кырык сирӹштӹнӓ ик эдем веле техень улы. Лувлӓ церлӓнӓт кынам эдемвлӓ, лу тӓрвӓнӓ, маклешт кеӓ. Токыжы кырык сир гӹцӹн веле агыл, сосламарыцат вет толыт, Йыл вес сир гӹцӹнӓт. Махань халавлӓ гӹц мол толыт эче, мӹндӹрцӓт? Колынам, вертолёт дон мол толыт ман, лачок. Колынам техеньӹм. Горький гӹцӹн мол вертолёт коэна. Талакукен. Лачок ма, вертолёт доно тиштӓкенок вазалыт ма? Каждый месяц тиштӓкен плотинадеш вазалыт. Цилӓ вӓре пӓлӓт. Ма эче, икӓнӓ Казань гӹцӹн толын тоже. Казань гӹцӹн толын тоже. Манят чонгештӹлен давай ма. Сейчас есть ма. Кырык сирӹштӹжӹ вот тӓ веле техень ылыда, векӓт, ӓне? А кышецлӓ, маняр и тӓ ти мам ӹштедӓ пӓшӓм? Мӹнь 50. 50. 11 иӓш ылам, сек пӹтӓри пашкуды гӓшӹ. Сек пӹтӓриок мам шӹндендӓ, сек пӹтӓрижӹ? Тарелк нӹнӓм ял лапаштыш лу. Варажы не кыце Варажы. ӹшкеок тымень шонда? Варажы. А не, самоучка ылделам мӹнь. Мӹнь варажы со ял. Мама, мӹнь келесӓш виделам, что мӹнь келгӹлӓн. Мӹньӹн тиштӹ папам ыльы. Толя. Ти солашты? Тонна. Ане. Ӓтямӹн вара ӓвӓжӹ. Мӓмнӓн Нина Шикович. Тӹдӹ мӓмнӓн малы, вара ӓвӓ веле тӹдӹн докы, мӓ изи ылна. Вот. И мам ӹштӓт? Тӧрлӓ ыльы. Кыце тӧрлӓ ыльы, мӹнь монденӓм, изи ылна. Ну, варажы икӓнӓ пӓшӓшкӹ пашышым, а мамын Алтайышы папа тӧрлӓ ыльы. Алтай папа нӓнгенӓм ма. Имни гӹц кӓшкен Алтайыш, ма маныт, Алтайышты. Вот вара, пӓлӹ манам, Социальный. Ане, потом же мексикок, День космонавтики кечӹ. Вара ма, але анжала манам, кугана вара манам, тӧрлӓлтен пуэмӓт. Кыргыжат манам, изергӓшӹм пура, Сергей кештенӓ. Яллапам нӓльӹм, и лу торча. Мам ӹштӓш? Лум темдӓлӓмок манам. Вот шӹртыш. Имним мӹнгеш нӓнгемӹ годым и эргӓш карштыш. Ашкедӹ. Ане? Тӹдӹ ваштык цилӓн пӓлен. Варажы кыце, идӓ келесӹ манам, мӹлӓт тӧрлӓш, мӹнь вахтёр амышты. Вара Зоя ма седӹ келесеш, тӧрлӓ, мӹнь тӧрлерӓм. Вара ма, вот, Зоя тӧрлен, вай, ма, Зоя тӧрлен, вай. Ой, миде амышты, ма. Ой, маньы, когон гордый, маньы, гордый. Амышты. Шукын толыт кечеш, шукын, да? Цилӓ кечӹнок толыт. Кӹзӹт каждый кечӹ. Церот. Церот агыл, ну, толыт, кеӓ, толыт, кеӓ. Кӱ сек шукынжок толеш, молодойвлӓ, сӓмӹрӹквлӓ, когораквлӓ? Нырышты пӓшӓ годым сек шукынжок кӹдӓлӹм тӓрвӓтӓт. Ӹнде Советский гӹцӹн шукырак со. Ма гӹцӹн, со намечены, Казань гӹцӹн. Ане, мам сек шукыжок тӧдӓт? Кӹдӓлӹм сек шукыжок? Кӹдӓлӹм, мам, в общем, позвоночники, мавлӓ, ялвлӓ, кидвлӓ, тӧрлӓтеш. Пиш когон яжо, пуры пӓшӓм ӹштедӓ, тӓмдӓлӓн когон кого тау. Тӓлӓндӓ. Вот. Сек пӹтӓриш клиент, сек, ма, мӹндӹр клиент тидӹ ыльы. Египет гӹцӹн дон араб. Лачок ма? Лачок. Кышец тӓмдӓжӹм пӓлен нӓлӹн, не келесен? Маш, магышты, Чаласашты племянницӹжӹ тӹшкӹ хыналаш толын, тидӹм канден. Перед отъездом, кокшы гӓнӓ. Мажы тӓрвӓнен? Позвоночникшӹ. Вара толын проверяйыкташ кемӹ анзыцын. Кок ӓрня ӹлен тиштӹ. Вара, ма, «большое спасибо» манын моштыш. Рушла тымдым. Вога, кандеген смуглый. Вот лачок техень эдемжӹ мӓмнӓн Кырык сирӹштӹ, векӓт, лачок тӓ веле ылыда. Улы ма? Мӹнь вот. Мӓжӹ тӓмдӓм веле пӓленӓ. Токыда веле со толына кӹдӓл тӧрлӓш. Тау тӓлӓндӓ. Кыдална мӹнгеш токына. Кӹдӓлӹм шӹндӹшнӓ. Тау когон кого Зоя папалан ӹне манаш веле кодын. Лӓктӹнӓ солам. Пӹцкемӹшӓлтеш, рӹмӓлгӓ. Вот техень пӓшӓм ӹштӓш тӹнгӓлӹнӓ мӓ изин-олен анзыкыла, такешок, окса гӹц пасна, нимат ана кӹчӹ иктӹ гӹцӹнӓт. Пӓлӹмӹ вӓрвлӓм, лӹмлӹ вӓрвлӓм, лӹмлӹ эдемвлӓм анжыктенӓ лиэш тӓлӓндӓ кердмӹнӓ семӹнь. Седӹндонок тӓ гӹцӹндӓ ядненӓ: иктӓхӓнь шанымашда улы гӹнь, мӓлӓннӓ теве тиштӓкен комментарийӹштӹ сирӹдӓ видео лӹвӓлнӹ, сӹгӹрдӓ мӓмнӓм токыда, мам пӓшӓледӓ, ӓнят, иктӓхӓнь лӹмлӹ эдемӹм пӓледӓ, седӹндонок мӓ вычена лиэш шанымашдам, согоньыдам, цилӓ сирӹдӓ мӓлӓннӓ, идӓ шеклӓнӹ. Цеверӹн, угӹц вӓшлимеш.